ዮም ሰንበት ንኢሽ 11 ወርሕ ሰቦዕ 2020 ሰመት ወሐይሳም መተንስያትና ሰላመትነ እንዴ እንቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ነነብት ህሌነ። ተፋሲል አክባር። ዲብ አቅሊም ግብለት ምዴርያት መንደፈራ ወዐዲ ቀይሕ ዲብ ከረም ዮም ዓመት እግል ለገብእ ወራታት ሸትል መዳላይ ገብእ ሀላ። እብ አሳስ እሊ፣ መርከዝ ሸትል ምዴርየት መንደፈራ ዲብ ከረም ዮም ዓመት እብ ደረጀት መአሰሳት ወአፍራድ እግል ልትሸተል ዝያድ 180,000 ለትፈናተ ሸትል ዕጨይ ዱሉይ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። በዐል መቅደረት ሕፍዘት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲባ ምዴርየት አሰይድ ወልዱ ገብረ ገርጊስ፣ ለዱሉይ ለሀለ ዝያድ 12 ጅንስ ሸትል ዕጨይ ምስል ሓለት ጀው ወትርበት ናይለ ባካት ለገይስ ወለናስብ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ ለክልኤ ሰነት እብ ፊራሮ ዐማር ደረሳ ገብእ ለዐለ በርናምጃት ሸትል ዮም ዓመት እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ለሀለ ሰበት ኢቀድር፣ እብ ናይ ሸዐብ ፊራሮ ሽቅል ሕበር እግል ልትሸተል ክምሰል ተሐበረ። ምን መትነፈዐት ለመርከዝ ሸትል መሰል ሰኔት ላቱ ሐረስታይ አሰይድ አማንኤል አብርሃ ዲበ ለሀበየ ሐብሬ፣ ምነ መርከዝ እንዴ ነስአ ለሸትለዩ ዕጨይ አስክ እላ 70,000 ሸትለት ክምሰል በጽሐ እንዴ ሐበረ፣ ፈድለ ገብአት እግሉ መራዐየት ወመታብዐት እንዴ ገምላ ዲብ ደረጀት ሰኔት ባጽሕ ክምሰል ሀላ ተአመረ። መዲር ምዴርየት መንደፈራ አሰይድ ሕዝቅያስ ውሁበት እበ ጀህቱ፣ ሸቃለ ሕኩመት ወእዳራት ደዋይሕ ለአሻርኮ ዲቡ በርናምጅ ሸትል፣ እበ ትነዘመት ገበይ ዲብ ሐስያት ወድዋራት ዕሩቅ እግል ልትሸተል ክምሰልቱ ወድሐ። እብ ጀህት ብዕደት፣ ዲብ ሐስያት ምፍጋር ጸሓይ ምዴርየት ዐዲ ቀይሕ እግል ዳፍዖት መትሸርሻር ትርበት ወሕፍዘት ማይ ለአመመ ወራታት ሸትል ሕበር ገብእ ክምሰል ሀለ ትሸርሐ። ለምን ዮም 15 ወርሕ ስስ እንደ አንበታ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ኢገላ፣ ሳፊራ፣ ካሪቦሳ፣ ድምሔና፣ መስጎል ዙላ፣ ገርበነባ፣ ሲቦራሶ ወጉዳጉድ ገብእ ለሀላ ሸትል ዕጨይ፣ ሸቅየት አክረት ወአሽርዐት ወአዳለዮት ሕፈር ሸትል ዕጨይ ወሸትል ለከምክም ክምሰልቱ እንደ ሐበረ መስኡል ዐማር ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲበ ምዴርየት አሰይድ ግርማይ አብርሃም፣ ሸትል ካፊ ዱሉይ ክምሰል ሀለ ሐበረ። እበ ገብእ ለሀለ ሽቅል አስክ እላ 60,000 ሕፈር ልዳለ ዲብ ሀላ፣ ሐድ 38 ኪሎ ሜትር አክረት ክምሰል ትሸቃመ ተአመረ። ስካን ምዴርየት ገንዳዕ ዲብ ሕፍዘት ቃትራ ወጠን ዶሮም እግል ለቀድሞ ክምሰል ወጅቦም መዲርለ ምዴርየት አሰይድ ዑመር የሕያ ምስል ወካይል ሸዐብ እተ ለወደዩ ህድግ አትፋቀደ። አሰይድ ዑመር ዲባ ህድግ ዲባ ምዴርየት ለህሌት ሕዝዓት እግል ትትሐፈዝ ስካን ሰርጉሉ ለጸንሐው ሽቅል ሕበር እንደ ሐመደ፣ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ልትከየድ ሰበት ሀላ ለጅህድ እግል ሊዚድ አትፋቀደ። መሽተሪከት እብ ጀህቶም እብ መርከዝ ለቃትራ ለለሐልፎ ሰብ ንዋይ መታብዐት እግል ትግበእ ቶም፣ እብ ቴበት ንህብ ለትትቀረሕ እሳት ከራብ ዕጨይ እግል ልክራዕ ለቀድር በዲል ጣቀት እግል ልዳሌ ለልብል ወብዕድ ፊናታት ሐለፈው። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ እግል ግድዓም ወምስኩናም ላትገብእ ሰዳይት ማል ወመዋድ ወምሕክክረ አብያት ተአተላለ ክምሰል ህሌት ወካይል ኤሬን ሐበረው። እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ መሕበር ምስኩናም ሐርብ ሕርበት ኤሪትርያ ምዴርየት ባርንቶ እግል 10 ግድዓም አንፋሩ ናይ እክል ወስከር ሰዳይት ወደ ዲብ ሀላ፣ መሕበር ምስክና ዐቦት ወዐቅል ለቦም ፈረዕ አቅሊም ጋሽ በርካ ህዬ፣ ምን ሰብ ውዳይ ሰን ለትረከበ 14 ኩንታል እክል እግል ሬፈዕቶም ላተን ዓኢላት ካፈላ። እት ምዴርየት ሞልቂ፣ ምን ሸባባት አንሳት እዳረት ደዋየሕ ደንቤ ጤረራ፣ መዲረት መደረሲን ለአትፋገራ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ለአትፋገረው 8000 ናክፋት ክምሰሌሁመ እክል፣ ፊኖ፣ ዐደስ፣ ስከር ለትከምክም ሰዳይት ዲበ ባካት እግል ለህላ መርከዝ ኩልኩል ለአትበረዐው እቡ ዲብ ገብኦ ስካን እዳረት ደዋየሕ ደንበ ክሳድ አፈንተራ፣ ክምሰሌሁማ ትኩል ወሽቢህ መዲነት ሞልቂ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ለአትበረዐውባ እስቤዘት ወዲብ ጀርመን ለነብር መዋጥን፣ ክምሰሌሁማ አንፋር መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ለአፍገረያሁ 4500 ናቅፋ እግል ግድዓም ዓኢላት ተሀየባ። እምበል እሊ ዲባ ምዴርየት ስካን እዳራት ደዋይሕ ጃሕጃሕ ወፎውሊና 147 ጽምድ አብዕረት እንዳ አትፈረረው ግርሀ ዓኢላት ሹሀደ ሐርሰው። እሊ ክነ ዲብ እንቱ ዲብ ስነይ ለትነብር አሰይደ ለተብርሃን ተከስቴ ዲብ ስነይ እግላ ሰከን ወመአሰሳት ለተአጀረ አብያት ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ዲብ ከነዳ ለነብር አሰይድ ተወልደ ብርሃን እግል ክልኦ መአሰሰት ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ አሰይድ ተስፋይ ዑቅባጼን ወእሲቱ አሰይዳ ሺሻይ ወልደንክኤል፣ እግል ሐተ መአሰሰት ናይ አርበዕ ወሬሕ፣ አሰይዳ ሐረጉ ክብሮም ወአብ ዕያለ ህዬ ዲብ ስነይ እግል ክልኤ መአሰሰት ናይ ሰለስ ወሬሕ ክራይ መሕከዎም። ሕድ እባ ለሸቢህ፣ ዲብ ባርንቶ ለነብር አሰይድ ቴድሮስ ወልደአብ ምስል እም ዕያሉ አሰይደ ለተብርሃን ሞባእ፣ ዲብ ባርንቶ እግል ሐቴ መአሰሰት ናይ ወሬሕ፣ ዲብ ሀይኮተ ለነብር አሰይድ ሳምሶም ክፍለማርያም፣ እግል ሐቴ መአሰሰት ናይ ሐምስ ወሬሕ፣ ዲብ ቶሮንቶ ከነዳ ለትነብር አሰይዳ ናጽነት ማዕቀብ ህዬ፣ ዲብ ባረንቶ ዲበ ለህሌት ቤታ እግል ለአጀረው ናይ ሰለስ ወሬሕ ክራይ አብያት ጠለቀዎም። ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ አብያት ሰከን ወመአሰሳት ለቦም መዋጥኒን ምሕኬ ክራይ አብያት ወደው። ተፋሲሉ ምን ዓሻ ዑስማን። እት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ አብያት ወመአሰሳት ለቦም መዋጥኒን እግል ጀሃቶም ምሕኬ ክራይ አብያት ወደው። እብ አሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ጸዕዳ ክርስትያን አሰይድ ገረዝግሄር ተስፋስላሴ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ አርበዕ ወሬሕ፣ እት ሽዌደን ለነብር አሰይድ ነጋሲ ርእሶም እግል ኦሮት በዐል እጃር አስክ ኮሮና ምን ዐድነ ስርት፣ ዓይለት መርሑም አለም ተከስተ እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ እት ጀርመን ለነብር አሰይድ እዮብ ዐንደሃይማኖት ምስል ጼዋሁ አሰይደ ናጽነት አብርሃ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ስስ ወሬሕ፣ አሰይድ ጸጋይ ተወልደብርሃን እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዓይለት መርሑም ስዩም ሳዕሬ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ አሰይድ ሰመረ ዘካርያስ እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ አሰይድ ሀብተሚካኤል አርአያ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ አሰይዳ ፍረወይኒ አማንኤል እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይድ ሰመረ ጻድቅ ምስል ጼዋሁ አሰይዳ ኤደን ተስፋልደት እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ አሰይድ ዘካርያስ በርሄ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዓይለት መርሑም በርሄ ገብረስላሴ እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ስካን ለንደን አሰይድ ወልደኪዳን ኪዳኔ ምስል ጼዋሁ አሰይዳ ፍረወይኒ ዑቅቢት እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዓይለት መርሑም ሰለሙን ዐንደሃይማኖት እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ እተ ክምሰልሁመ ስሙ እግል ትሸረሕ ለኢሐዘ መዋጥን እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ ክራይ ጠለቀዎም። እት እዳረት ደዋይሕ ዑና ጉዶሜ፣ ቀሽ ደሳለ አርአያ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ወሬሕ፣ ዓይለት ሀይለ ዘወልዴ እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዓይለት ሙሉጌታ ተስፋማርያም እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዓይለት መስፍን ካሕሳይ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ አሰይድ እስቲፋኖስ ተስፋዝጊ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ አሰይዳ ግደይ ተስፋዝጊ እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይድ ግርማይ ክፍሉ እግል ሐምስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይድ ግርማይ እስቲፋኖስ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ወሬሕ፣ አሰይዳ አበባ መስፍን እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይዳ ፍረወይኒ ዐንደመስቀል እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይድ ተክአ ተስፋዝጊ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ አሰይድ ሙባእ ፋኑስ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ወሬሕ፣ አሰይድ ሰመረ መሓሪ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ዓይለት አብርያኖስ ገብረክርስቶስ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ መሐከዎ። እት ብሪጣንያ ለነብሮ መዋጥኒን ህዬ፣ አሰይድ መኮነን አባይ ዲብ ወክድ እባ እግል ሐተ ዓይለት ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ስማ እግል ትሸረሕ ለኢሐዜት መዋጥነት ዲብ ዳዕሮ ቃውሎስ ዲበ ህሌት ቤታ እግል ለነብሮ ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ተለንቴ አብርሃ ገብረየሱስ ምስል ዓይለቱ ዲብ ፓራዲዞ እግል ሐተ ዓይለት ወሐተ መአሰሰት ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ ልችያ ወልደዮሐንስ ዲብ ጎዳይፍ እግላ ህሌት መአሰሰት ለአጀረ ናይ አርበዕ ወሬሕ፣ አሰይድ ግርማይ ገብረገርጊሽ ዲብ መርሐኖ እግል ክልኤ ዓይለት ናይ ሰለስ ወሬሕ፣ እግል ሳልሳይት በዐል እጃር ህዬ አስክ ዲብ እድንየ ህሌት፣ አሰይድ መሓሪ ጌጡ ምስል ጼዋሁ አብርሃጼን ጎንጄ እግል ሐተ ዓይለት ናይ ስስ ወሬሕ፣ ስሙ እግል ትሸረሕ ለኢሐዛ ዲብ ድርኮ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ፣ ስሙ እግል ትሸረሕ ለኢሐዛ ዲብ ድርኮ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወሬሕ ክራይ አብያት ጠልውቆም እት ህለው፣ አሰይደ ኤልሳ እስቲፋኖስ ምስል ወለታ ሊሊ ገረዝግሄር ህዬ ዲብ ድባርዋ ለህሌት ቤተን ውዛረት ዓፍየት መደት ሐቴ ሰነት እግል ትትናፈዕ እባ ቀረረያ። አሜሪካ ወጀዚረት ታይዋን እትፋቅየት ዐስከርየት ሐዳስ ክምሰል ፈረመየ ዔማታት አክባር ሸርሐያ። እብ አሳስለ እትፋቅየት፣ አሜሪካ እግለ ጀዚረት 620 ሚልዮን ዶላር ለዐውሉ ሚሳይል ጥውር እግል ተአዝበድ እተ ክምሰልተ ተአመረ። አሜሪካ እለ እትፋቅየት ሐዳስ እንደ ትወሰከት እተ፣ ምስል ጀዚረት ታይዋን ሳብዕ ዶል እትፋቅየት ዝብ አስልሐት ክምሰል ፈረመት ተቃሪር ለሐብሮ። ኢራን ዲብ አላት ኒኩለር ሳድፍ ላጸንሐ ብቆት ነድ እደ ቅዋት ካሪጅ ክምሰል ዐለት እቱ፣ ወመርባተ እግል ታቅስን ምስዳር ክምሰል ትነሰእ ሐዘረት። እንዴ በድረት ለልትሀደግ እቡ፣ ምንመ ኢኮን ለዛሂረት ጀሃት ካሪጅ ለሀንደሰወ እግል ትግበእ ክምሰል ቀድር ሰብ ስልጠት አምን ኢራን ሐበረው። እበ ብቆት አስክ አዜ ዲብ አዳም ለጀሬት ከሳር ምንመ አለቡ፣ ዲብ ማል ላኪን ከሳር ብዝሕት ክምሰል ጀሬት ለሐብሮ። ዲበ ለሐልፈየ 24 ሳዐት ዲብ አሜሪካ፣ ህንድ፣ ሜክሲኮ ወግብለት አፍሪቅያ ለትወቀለ ቅያስ ሐማይም ሐዳይስ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሰጀለ ተቃሪር ዓፍየት ሐበረው። እብ አሳስ ለተቃሪር ዲብ አሜሪካ ዝያድ 61 እልፍ፣ ህንድ 25 እልፍ፣ ሜክሲኮ 7300፣ ዲብ ግብለት አፍሪቅያ ህይ 13 እልፍ ሐማይም ሐዳይስ ሰጀለው። እሊ ዕልብ እሊ ዲበ ድወል አስክ እላ ዲብ ሐታ ምዕል ምና ለትሰጀለ ብዝሔ ለትወቀለ ቅያስ ሐማይም ሐዳይስ ክምሰልቱ ትሸርሐ። ዲበ ለሐልፈየ 24 ሳዐት ዓም ብዝሔ ለሐመው ዲብ አሜሪካ ዝያድ 3 ሚልዮን ወ200 እልፍ ነፈር፣ ዲብ ህንድ 800 እልፍ ነፈር፣ ሜክሲኮ 282 እልፍ ነፈር ወግብለት አፍሪቅየ ህዬ ዝያድ 238 እልፍ ባጽሓም ህለው። አክባር ዲበ ለተማም።